Сьӧлӧм вӧрзьӧдана сьылан кывъяс — медбур лекарство. Тайӧ петкӧдлӧны вермытӧм йӧз, кодъяс пырӧдчӧны «Струна, кисть и вечное перо» ордйысьӧмӧ. Конкурссӧ таво нуӧдӧны дасӧдысь нин. Водзын индісны республикаса тшупӧдын вермысьясӧс, и со сцена вылӧ петісны странаса 20 регионысь артист. Павел Королёв висьталас водзӧ. Владимир Дубцов колис синтӧг 12 во сайын. Висьталӧ, буретш сэки босьтчис гижны сьылан кывъяс. Мед кӧть и шылад школаӧ ветлӧдліс 6 арӧссянь. Ӧні сійӧ ворсӧ «Алхимика» группаын. Котырас сійӧ да барабанщик, мӧдыс тшӧтш вермытӧм морт. Владимирлӧн кывъяс серти, шылад сійӧ дасьтӧ мӧд ног, ӧд лёка аддзысь мортыд кылӧ сійӧс дзик мӧд ног жӧ. Вот, например, взять, если вот, ну, в моем случае незрячих людей, да? Сёрнитны кӧ ме йылысь, ме нинӧм ог аддзы. Ме коддьӧм войтырыс подуласьӧ пель да киӧн ставсӧ вӧрӧдӧм вылӧ. Но медшӧрыс — тайӧ бура ставсӧ кывзыны. Дерт, син воштӧм бӧрын пельыд оз ёсьмы, но кылан тэ ставсӧ мӧд ног нин. И залын тшӧтш зэв сюся ставсӧ кывзӧны, и конкурсӧ пырӧдчысьяс лыддьӧны ӧта-мӧднысӧ оз вӧрӧгъясӧн, а ёртъясӧн. А ӧтувтӧ найӧс оз висьӧм, а творчество, кодын быдӧн вермас водзмӧстчыны. Для меня лично этот конкурс... Конкурс сетӧ меным вын, сетӧ позянлун сӧвмыны водзӧ. Тані ми быд во аддзысям ыджыд сьӧлӧма войтыркӧд, кодъясысь ме уна торӧ велалі. Миянлы котыртлісны мастер-классъяс, кӧні аслас опытӧн юксис жюри. И тайӧ меным медъёна отсалӧ творческӧй олӧмын. Мед кӧть и тані петкӧдчӧны бардъяс, найӧ кыпӧдӧны сьылан кывъясас уна сикас тема. Дерт жӧ, медводз радейтчӧм да ёртасьӧм, но сьылӧны и мытшӧдъяс йылысь. Вӧрзьӧдӧны сьӧлӧмтӧ и коми кывъя петкӧдчӧмъяс. Таво, например, висьталасны, мый зэв сильнӧйӧсь, висьталам сідз, да, вынаӧсь конкурсантъясыс. Но, конечно, сійӧ всё равно конкурс, сійӧ всё равно тэ кӧсъян, медланнӧ тэнсьыд тоже кыласны, сы вӧсна мый эстӧн, гашкӧ, кодкӧ и тӧдӧ, например, миян сьылан кывъяссӧ, а кытӧнкӧ, гашкӧ, и Россияас кодлыкӧ, гашкӧ, тоже кажитчас. Сы вӧсна мый, например, сеті ме и роч сьылан кыв, и коми сьылан кыв. Сигӧртасны конкурссӧ та субӧтаӧ ыджыд гала-концертӧн, но кывзыны сьӧлӧмӧ йиджана сьылан кывъяс позяс и ывлаын, ӧд бардъяслӧн ӧтмунӧмын вӧр-ва да гитаратӧг некыдз. Чукӧртчыласны найӧ аски нин Киров нима паркын 3 час лунын. Павел Королёв, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.